استما د ايتما، السلام عليكم، بركات ديدنغ غينا غ تلام، غ وكنس ن تمازيرت ولا برا نس، تيكلت ياضني غ أوسايس نون ن تيرام ما راد نش أساد. راد نسبرك ان شاء الله أسلماد نغ أمقران سي الحسين العثماني. سي الحسين، برك دارنغ. لاباس؟ مانيك أد تكيت؟ ماشي بخير؟ الحمد لله. ما راد اغ تسنوت أسا؟ أسا ان شاء الله نادي سنات شلايض. الأولى، تامزكاروت، س les endives، د أوسلم البانكا، la recette ن الفريكاسي. إسم اس الفريكاسي، را ست نعدل س إسلم البانكا. البانكا. مل اغ كولو المقادير لي راد تكرت غ les endives. Les endives، إخصا les endives، الكركاع، ماطيشا س نعدل décoration، la sauce، la moutarde، أوراغ ن تكلاي، الحامض. غويد les endives. را نماتي س إسلم. س إسلم البانكا. La sauce إخصا crevettes، champignons، أمان ن إسلمان. راد تن داغ نشرح تاغاراست لي س أد تعدال. La ciboulette، توما، تيسنت د لبزار، الزبدة، garniture نس fusilli، les pâtes. زوار بعدا نكا غيد، أكي تزرام إيماناينغ، نكا كيس أمان، راد اس نشعل. ختاد أغ را تسنوت les pâtes، ياك؟ إيه. الوقت أن را نبدو la sauce ن les endives. ختاد را كيس نعصر الحامض. Les endives غيكا سميت نس، وانا يرا ت يناك غ الخضرت، را ت ياف غ ماماس ن les supermarchés نغ دار إدبو الخضرت، سميت نس les endives. تقريبا ناس قوس ليك من واسا. را اغ د تاشكا غ تميزار ن برا. غيكلي تانيم، غواد سميت نس les endives. لا تن تكت غ شلايض، لا تن تكت غ dessert. باش نسمون حتى dessert. غير لان les recettes منين ت دي dessert لي يدوم، داك شي رفيع. كبي شوية. غيلاد la moutarde د أوراغ ن تكلاي، را سنت نزايد أزماي ن ليتشين. تقريبا سنات، أزماي ن الحامض. سنات ن الحامض أد نعصر. كبات، زايد، زايد. را نسموسو الخيران. زيدي واسا الزيت. الزيت تاروميت، أر تين نتزاياد إيميك س إيميك، أرد يغلي la sauce غيكلي س ت نرا. لان ويد يتكان شوي ن السكر ولا شوي ن تامنت، لكن ناجا ت يكا طبيعي. على حسب ذوق الإنسان، وانا يران أد يزايد شوي ن السكر. وانا يران تيسيمي ما راس يتزاياد السكر، وانا يران إسموم ما راس يتزاياد تيسنت. هكا. صافي هكا. را نبي les endives مزيف. Les endives را نكس كيس غيلاد إفراون مزان، راد اس كا تمدورن من السن. سامحي. كبي شوي ن la sauce هكا، إقان أد يامز اللون نس. راد اس نك إيميك ن la sauce؟ إيه. تقريبا مش كسنا طنجا نقول. زي وزان تفاح، إيه. أ ت سيردغ؟ لا. حركي ت. Bac kullu gis ikcem la sauce. Tteffaḥ ra as nkkes lqcur-nnes. Taqriban g llun n les endives. Tatteffaḥt cwiya imqqur mzyan. Walakin lweqt lli ɣ rad t daɣ nsfalki, rad t nzyyn, rad as neg maṭica, bac ad nrẓ llun-an lli mrwas n les endives d tteffaḥ. Tteffaḥ nbbi t f ṭṭrufa akk lli tannaym. Ar t-in ntzayad, ar t-in ntzayad i les endives, ra as neg ɣilad la sauce, bac ad aɣ ur isgin, ad ur ikḥel tteffaḥ-an. La sauce ntak lli s inna Si Lɛtmani, gis aẓmay n lḥamḍ. Ntak srin, wi. As neg cwi n claḍa n tadamzgarut. Mik ifrawn n claḍa, ar ten nssu ɣ ṭṭebṣil. Zayd, bbi lɛafit. Ad sul zayd. Les endives-ad ɣwad ɣilad ra sis t nziyyn, yak? Dis, bcekl ad amuha. Les endives-ad nufat nccɣ kan bla as neg ḥtta kra n la sauce wala kra. Ay ḥaja. La, wanni ad t icc imi ixṣṣa ad t issird mzyan, icc-i. Tbdud n dak ci rfiɛ, xuṣuṣan walli linsan ur irin ad icc gic, lḥajt lli tga rrijim. Ifulki-yasn les endives. As neg wasa la sauce. Rad as nn nsmd imikk n la sauce lli nɛdl akka. Ḥaqqan ḥtta les endives tbadal llun-ns iɣ as ur neg lḥamḍ. Inna zgmi nebbi, ixṣṣa as neg la sauce wala ad t necc direct akka. Ɣilad ra nebbi maṭica lli s ra nsfalki. Wa labudda ad nut cwiya n décoration, ḥit linsan la itta s walln. Acku llun-ns akk lli s nnan iwerreɣ, ixṣṣa ad nerẓ jjhed-ns, ad as neg imik n tzuɣi, ntga lḥajt lli ra irẓ jjhed-ns. Min ɣir xilla deg llimun. Yak llun iẓil? Ar gis nttstafi uẓman n maṭica. Aman-ad, ḥaqqan ad nluḥ les pâtes, bayn is sisn. Ṣafi. أوا كات تن غ التلاجة، ربما ت نيري من بعد. أس نك الكركاع غ وفلا. ميك ن الفاكيت يقورن، الكركاع إيغ إيلا، إيغ يوجاد. صافي، أكلي تزرام إيماناينغ، la salade نغ ن les endives أ تي نعدل، تزرام la sauce لي اس نكا، نعدل ت س ليتشين. غير لوقت نا تعدلم la sauce أن تي تسرعم، التفاح د les endives إيغ تن تبيم، أشكو أر يتكحال، أر يتبادال اللون نس. تزرام أكلي اس نسكر تقديم نس، إيميك ن الكركاع وفلا، را ت نشكم غيلاد التلاجة أد يبرد يان إيميك. إما نكني را ستاويغ إسلم البانكا أ ت نعدل. المقلي عافاك. هي السنان. شي راه غيبسم جوانتي لي رسوها. Les pâtes لا نتكا أمان لبقين، يدي شوية ن الزيت أكا ور تنضان، شوية ن تيسنت، كني شغل نقول نيسن، ديك إيميك ن تيسنت. إيه. أوكان نتكا تقريبا كمية يدروسن ن les pâtes. إيه. غيلاد نكا نن المقاليات أد رغينت إيميك. إسلم البانكا يوجاد غ دار إدبو إسلمان، مرا داك الفاغيلا. لا، ماشي ديك شوي وار. ميك أوكان. لكن إني سن غ إسلم البانكا، را ت تافيم دار إدبو إسلمان، را تسقسام س إسم ن البانكا، را داون ت إد يف، أ تي يكان إسلم أومليل زوند غيكاد لي تي تانيم. نكس اس نكني تازيت نس، نكس اس كولشي، إغاما د الفيلي نس كا، سي العثماني. إيه، غير ميك. صافي، يودا. باركا. شوية ن الزيت. صافي. باركا. تنيت سميت ن تيرمت، إسم اس الفريكاسي، ياك؟ إيه. الفريكاسي أر يتيسكار غار س البانكا، نغد أر يتيسكار س كرا ن واناو ياضني ن إسلم؟ هي normalement la recette نس نيت la lotte، أسلم la lotte. إسلم la lotte، إيه. نكني نبدل la lotte، نكا اس البانكا. Samḥini. Lmuhim aslm-ad lli iga amllal, nkks-as ixsan-ns. Nkks-as aglis nta zzit, nkks-as kullu ifrki-ns. Nbbi-t ɣilad f-ibzman. Nkti-n ɣ-ummas lmqla imik n-zzit tarumit, ad-inu yan imik. Ixta rad sul nɛdl la sauce les champignons. Iyyeh. Rad tili tmudit. Cwiya zzbda, cwiya zzit. Nbbi les champignons. Wac kan zzbda? Sna, la wac, lmɛalq. Tamudit ṣafi tfsi s-lḥma. Zid cwiya n-zzit. Ad-ur tɣus. Bac ad-ur tḥrg, samḥini. Ad-nsḥi f-snin bac ad-ur tḥrg tmudit. Imik n-zzit tarumit. Ṣafi, si Lɛtmani. Barak. Ida. Nbbi cwiya n-tuma. Nzayd les champignons. Samḥini. Les champignons, ɣiklli tẓram niwi-d les champignons iṭrin. Ɣir lli tbda tnniɣ les champignons ɣraf, walakin lḥaja lli igan ṭabiɛiya, ṭri ay-ifulkin. Nbbi-t, ng gis, nzid stin zzit-ad lli nit tga tmudit. Taqriban wasa les champignons lli nta fa usbus li kmml. Ḥit wasa llan ɣ-Lmɣrib, tbark Llah, ɛla hni ɛdil. Llan lfirmat lli tgginin champignon. Les pâtes taqriban mnck luqt ɣ-rad nunt? 7 dqayq. 7 dqayq ɛla Qrrb balak. Nkks. Stu sdadin. Iyyeh. Tisnt. Imik n-tisnt. Imik n-lbẓar. Nkks les pâtes. Bac a-tnt-nṣffi. Srs tnt-id. Les pâtes, ɣiklli s-bda ttinin, ar-tent-tṣffut zɣ waman, ar-asent-tggat aman brrdnin, bac ad-tɣama tumẓ, ad-ur tɛjjn. Ad-tɣama tqqur, as-tniri s-akk-lli. Ad-nssbdd imsgwin. Nara. Naɛam? Ad-asent-tgg aman isemmaḍen. Iyyeh. Akka issbd isgwi. Iselman-ad ḥaqqan ad-ten-ngleb. Nwan? Filet n-lpanga li tbɣa. Ar inwa direct. Nzid wasa crevette. Mzyan. Nzid-as aman iselman. Aman iselman, sawlɣ yad fell-as, ar ttasit zzit iselman, ar tent-tssnwat ɣ-waman, isisn d-imik n-tisnt, imik n-uzukni, imik wawraq n-sidna Musa, tiskrt d-lkrafs. Aya la s-nttini lmirepoix. Lmirepoix, iga-t lmaqadir lli as-ntgga. Ukan la sauce-ad ar d-ttacka bahra d-iselman, la sauce-ad les champignons. Ad-tḥmu akka dik les pâtes. Nzid wasa la crème. Nzid cwiya n-ijmaɛ. Ra nzayad imik la crème, taqriban jjehd lkas la crème, bac ad-aɣ-ixtr, ay-ismun imik timiha-ad darnɣ illan, la sauce. Iselman-ad ḥaqqan nwan. Naqṣ ɣir saɛa. Sni cwiya n-ssibulat i la sauce. Nadj cwiya, kad ng les pâtes. Imik n-tum lqaṣabi, ad-t-in-nzad i la sauce les champignons. La ntg zzit, zzebda. Ad-tt nit gis nssnu les pâtes. Imik n-zzit tarumit. Snat lmɛalq mqqurnin. Snat tɣnjawin mqqurnin n-tmudit. Kat les pâtes la tirin lidam. Atni kfaya anti ljehd. Nawi les pâtes. Lfrikasi, ar t-nskar ɣas wanna wad les pâtes, nɣ ḥtta ɣ-dan kra lmarka yaḍni, kra n-wanna yaḍni. Knin gaɛ les pâtes lfusilli lli nsgwin amɣaw, ula iɣ illa kra yaḍni. Crḥ-asen. Beddel. Xudrat, les épinards, brocoli, lflfla. Lḥaja tizegzawn, ula tbdum dakci. Ɣ-lblaṣt les pâtes nẓḍar a-ng lxudrat, kda. Cwi n-tisnt. Cwi n-tisnt. Imik n-tisnt, imik n-lbẓar. Imik n-tum lqaṣabi, ssibulat. Iselman. Ṣafi, yuda tazneqna. Ṣafi xas. Nzid gwan di. Nzid ixta. Nkni nstɣll kmmiya, lmaqadir lli darnɣ illan, ixta iɣ tujja, ra nit nzayd ɣ-ummas la sauce, les champignons, ula les pâtes, ula iselman. Taqriban wac, yɛni win sin middn taqriban, yak? Claḍa nga-tt ɛla ḥsab sin middn, hakda s nga-tt. Maci dik si Ḥusin. In ca Llah. Srɣ ma nsrs. Nadj la sauce-ann cwiya cwiya. Txtr s-imik, tnu. Ar d-ttacka taṭfi n-lcrevette d les champignons tfulki finna tga. Xuṣuṣan lcrevette ixṣṣa ad-ili ljdid. Lcrevette, lqimrun ay-ig ljdid. Ng aman, ng cwiya lmirepoix, cwiya n-tisnt. Mn laḥsan knt mzgru ttnsird, kanxmmem ila ci lḥaja, ḥit bɛḍ lmrrat tggin ci ddwa ula ci lḥaja, kad iqqim liha mzyan llun-ns. A-t-nsird, ixṣṣa ay-yarud. Taɣawsa lli igan ma ittarudn, ixṣṣa ad-tarud, acku ur tssnt ma kullu gis ittilin. Ḥac nnuɛ rzq ssuq, ula bda. Ɣilad aslm lpanga inwa. Rad-t-id nkkis ɣ-lmqla, a-t-nsrs ɣ-urcku n-ttqdim. Ar d-ttacka taṭfi-ns tbsus, tlgga. La sauce ḥtta nttat tnwa. Rriḥt-ns xfif. Tbark Llah, rriḥt-ns ula rriḥt les pâtes nttat d-ssibulit. Nji la sauce ad-akk-tt-ng zg nnag les pâtes. Ɣilad ra sul nzayd la sauce-ann ɣ-iggi les pâtes, yak? Iyyeh, cwiya zg nnag les pâtes. Rad nkkis la salade, ati ɣc kad ɣilad rad tbrrd. La salade ɣ-ttllaja. Ha la sauce nit rad-tt-in sul nzayd, yak? Ra nn-nsmd la sauce lli nɛdl s-lḥamḍ ɣ-iggi la salade. Ur a-tt bahra nsbqar acku isis, ibrrd, yak. Bṣṣḥt-k a si Lɛtmani. Yɛṭik ṣṣḥa. Istma d-aytma, tiram n-ɣassad ad-tẓram, darnɣ aslm lpanga, ɣiklli s-awn nniɣ aslm lpanga, ra t-ttafim dar id bu iselman. Iɣ ur illi, tẓram kra wanna yaḍni aslm lli tiram. Tẓḍarm a-sis tskrm tirmt-ad. Gis les champignons, la sauce, les crevettes, tga yat tirmt lli bahra ifulkin. Ar nssitim a-kun iɛjb lxirat. Wanna dar kra usqsi, nɣ illa dars kra liqtiraḥ, iẓḍar a-ditnɣ imṣifiḍ ɣ-l'email ttannim ɣ-ccaca-nnun. maranchghassad@snrt.ma. Ar nsnimmir kullu ma ditnɣ ittabaɛan, ɣ-ugns n-tmazirt ula brra-ns. Ujjiɣ-awn tumrt d-lhna. Ar tssdit-an d-yuckan.